Hello family members, welcome back to my channel. Aji toh traditional way of making hut, kheti ghor bona ami update kuribo, ekta ekta dikhabo kinaka moi la forefather khan bonai na aise, etu moikhan still moi la jaga te preserve kuri ase. Etu toh, etu moikhan bona, kinaka bonai etu ami hikibo, aru moikhan eke logote learn kuro de, koina etu bi janai di ase. Morom pra video toh last tak sabi, bishi interesting hobole ase. Sadi la pai ase, moi jon sabi, pani uthai na loi jai ase kheti. Ajikali pani sukha time hua karne bishi dukh pai ase, to ghor para lui na aise de. Etu lui jai ase. Olop dur ase, niche te jabole ase. Sai thakibi. Ami khan phale shifting cultivation to etu ke koa ase. Etu ase kheti. Bishi dangor area ekta ena kuri ase de, this year to. To ek sal nohoile dui sal etu jaga te moikhan etu dhan khan lagabo, aro etu vegetables khan lagabo, etu piche aro alag area te shift hoi jabole ase. To sabi, moi la traditional hut to ifale dikhi ase na? Aro opor phale bi sabi, moikhan phale eneka bonai. Aro niche te bi ase. Nijor nijor la kheti ghor toh bonai loise de. Ami aji bona dikhai dibo de, sai thakibi. Etu toh already complete hoise de. Yate eman bhal para bonai ase. Etia yate machang bonai ase. Etu toh ghor osor la kokai, ta la kheti ase de. Kheti ghor bonai ase. Incomplete ase de. Moikhan phale toh na, etu kochal ki ki khan eman use nokore de kheti te. Rusi para kore na? Etu oi, dikhi ase na, phai para dhuri kena ase, etu rusi, dikhi ase? Etu khan ase, etu para bandibole ase. Etu kiman bandibo, iman tak tight hobo. Aro etu jodi hawa pani aise koile bi, etu ghor nihilibole karne, etu bamboo tu enaka lagai. Etu tu ekdam mane support ekta ase. Ami next kheti ke jai ase de. Tai khan kinaka bonai ase koina sai sabo, update kuribo, tahan la bi khotom hoise na nai sai sabo de. Utu wala. Etu papa ase, tai la kheti ase de. Etia tu almost complete hobole ase. Etia opor te tuku pata mari ase. Finish hobo? Sabi ha, duijon ase opor te, ha. Taijon para lagai ase. Etu tuku pata opor la mara khotom hoise de, wall bonabole ase. Etu khan na, sab cover kuri dibo, four corner. Next kheti te jabo aro kheti ghor bonai ase. Papa ekta ekla, tai ekla kura nisna dikhi ase. Ek baar sai sabo de. Kheti ghor, tai toh suru kuri ase de aji. Papa toh. Papa, kita khotom hobo etu toh? Aji. Aji hoi jabo? Oh, aji khotom nohobo koi ase. Kali khotom hobo. Tai la toh starting hi ase de. Tai ekla aina ase etam ke. Moikhan phale toh enika process kuri, first post uthai dibo. Aro sabi, moi age koa nisna, etu bamboo lamba lamba thala toh hawa pani ahile bi etu takra hobole karne, tagut thakibole karne thala ase. Etu thala nai koile toh post kiman lagaile bi hawa olop jur para ahise koile uthai na phelai lobo kheti ghor toh. Etu karne tai bishi takra lagai na ase. Ephale tinta, uphale tinta, six lagai na ase. To eneka bonai. Etu toh moi la traditional ase. Aro still moikhan toh preserve kuri ase. To sai thakibi, next kheti te aro moi loi jabo apni khan ke de. Etu toh half part toh hoise de, eta toh ephale. Etu side laga hua nai. Etu toh ami la sati best friend ta la kheti ase de. Ena bonai sabi. Ta la baba ase etu. Sabi, ekdom bhal para bandi ase. Aru bi papa ek baar dikhabi toh rusi banda. Apni khan rusi kina bandi ek baar dikhabi toh. Papa para bandi ase de etia de. Tai. Sabi, sabi. Enakai. Lukhiya pura acha hoise, khub de. Enakai, enakai. Bhal para bandi loise. Tai para banda kiman takra sabo. Sabi, hila bi nihili, iman tan ase. Yate toh pika cha banai ase dei. Ami khan kheti ghor bona toh, etu dukan la kochal, nohoile toh tar khan nabandi. Etu rushi, etu toh bamboo la rushi ase dei. Etu toh, etu bamboo toh, etu norom time kuri ami khan bas tenga karne loi, bas tenga khai. Aro etu toh, jetia olop dangor hobo, etu rushi karne loi. Tuku pata lagai ase dei. Tuku pata toh kina lagai dikhai dibo. Na, na. Bhal para. Ephale para suru kuribo. Toh straight kuri na ahibo. Na, na. Ami khan na oi. Olop tani, olop. Oi toh. Police bi aina ase. Police ekta. Na, na. Bandibo lage. Acha. Etu rusi ase. Etu rusi ase. Chalo. Na, na thalibo. Na, na, ulabo. Na, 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 lagabo. Thik tight hoise. Duku pata pass kuribi, baba toh. Ma la forefather khan ena bonai na ase dei. Ami toh iman napare, hoile bi try kuri ase, rusi banda, etu khan. Ekdom bhal lagi ase, ami hiki ase de, aji toh. Duku pata niche para lagai na aro khotom hoise de. Etu ending part ase etu. Etia last lagai ase tai. Etu jaga toh cover kuri dibole ase, wall banai dibo. First toh bamboo aro khuri bandi lobo de. Etia next kheti te jai ase dei. Taila kheti ghor sai sabo, kenika style para banai ase. Ekta kheti ghor ekdam unique para bana dikhi ase. Etu ekbar dikhai dibo apni khan ke. Sai thakibo dei. Etu khan sob toh kheti kuri ase dei. This year kheti kuribole ase. Oh, sabi eman dur. Etu toh kheti ghor ase dei. Aru etu la bahar te toh moikhan yate Nagamese te machang koi. Yate toh kheti kam khan kuri kena thuk bahar te yate ahina rest kuribo. Aru cha khan yate khabo, pani khan, aru bhat bi olai na yate khabo. Friends khan bishi aram ke yate rest kuribole bona ase bahar te. Aru winter time te etu part toh bishi bhal ase, kile mane sun bath bi kura paribo. Ekdam solid ekta ase. Etu almost tai la kheti toh khotom hoise de. Etu ghor khan bi sob bishi sundur banaise. Moi age koa nishina ekdam unique kheti ghor ekta dikha toh etu ase. Tai la kheti ghor toh roll ase de. Roll shape ase sabi. Ekdam bhal banaise de. Aru yate etu kheti te ki ase koile toh, machang bi banai na ase. Ami dikhai dibo. Sabi, ghas opor te ghor banai na ase. Uthibo de, uthibo. Sai sabo. Bishi bhal banaise, hawa enika moja ase koa. Summer te bishi bhal hole ase na etu. June, July, August phale na hawa khabole karne yate uthibo lage. Etu ase ghas opor te bonai na ase de. Dimak toh A+. Etu ase kheti, sabi, taila kheti ghor. Hawa toh. Aiya, enika taste pai ase hawa toh. Ami khan kheti ghor banabole aha toh. Etu duku pata khan sab mara khotom hoa piche te yate osor osor kheti thaka khan neighbor khan sab ke invite kuribo. Ena hoina ami khan sab ekelogte etu din laga bhat toh eneka khai. Pray khan kuri kena ena na Isor ke blessing mangibo ena hoina. Toh moikhan etya bhat khan khabole ase, etu sai thakibi de. Etya bishi bi nakhabo, emane ase. Ami ke dia, ami la share ase de. Khai lobo, sai thakibi. Ghor te thakile bi, kheti te jaile bi, mangso toh eneka pai. Patla hobole chance nai de, ami toh.